کینی، سادی دلڑی اداسنا کر گئینی۔ در ساول دے کنڈیڑی سماڑی۔ داڑے دا علاقہ نا مخلوق انت پاک دا انت اسے؟ کنے ارے ہچو معلومات پاننگ ٹی افس۔ او نا؟ جی سر۔ دارا۔ ماما انت حالے؟ شکر الحمدللہ۔ خیریت ٹھیک ٹھاک جوڑ؟ جوڑ، خیر۔ اچھا، دا خل خننگرہ بھٹو، دا انت پارہ دافتے؟ دادے سہی غور بند پارہ تا۔ گور بند؟ غور بند۔ اچھا، مست ئنا دا بندغ آک یعنی اوفتے طاقت اسک۔ ہو۔ یعنی باڈی دار اسرہ۔ اینو پھگہ نا نن اوفتا مونا ہندن سننگ ہچ افن، کمزور، کمزور۔ ہچ، ہا، صحیح۔ کمزور انو۔ دادے پارہ غور بند۔ دا گور بند کل؟ جی، جی، ہا۔ دا گور بند آتے انتئے تفینو؟ دا تفینو تینا حد حدود آتے، تینا ہمو نشان کرینو۔ اچھا، ایلو پائے دا دیر ہم دافتے جمع کرینو؟ دیر بھی جمع کرینو، لیکن حد حدود آ اینو پھگہ نن تینا ہمو زمین نا زیہا حد حدود کینہ، کچ کینہ، ہاں۔ اسٹام کینہ، مست اسٹام داڑے تو زمین بھاز ءِ، دا حدود جی، جی، مر ہاں۔ داڑے، دا داڑے گور بندو خنسہ دا؟ جی، جی، ہاؤ نا۔ گڑا بندو۔ اچھا، دا گڑا گور بندو۔ مختلف۔ دا اناری باغ انتے ایریا ءِ؟ دا اناری ءِ؟ ہاں، دا اناری جی، نا اناری۔ فل سینٹر اناری سر۔ اناری نا سینٹر ءِ؟ جی ہاں۔ اے مون گھوڑا وے؟ کپر ءِ۔ گھوڑا وے، اے بلا دا فیروز آباد ءِ؟ دا کا اے پر فیروز آباد دا خضدار ءِ؟ دا خضدار ءِ، جی۔ اچھا، دا کہ ارے مشرق سائیڈ آ خضدار ءِ؟ خضدار ءِ، جی سر۔ مغرب سائیڈ آ گھوڑا و کپر ءِ؟ کپر ءِ، جی سر۔ اچھا، کہ ارے داڑے تقریباً دا جنوب اور کہ ارے مغرب ءِ؟ جنوب مغرب دا فیروز آباد ءِ؟ فیروز آباد، جی سر۔ اچھا، دا گور بندو۔ ما دا خل تے بھلا بھلا ہم ہفینو دا بندغ آک۔ صحیح، اوفتے طاقت اسک، صحت مند اسرہ نا، اوفتا مونا سم تا ہچ اس دا الویسرہ۔ اچھا، دا گبر پارینو تا گبر بھلا و مضبوط انگا بندغ جی، پارہ؟ جی ہاں، بالکل، بالکل۔ اور گور بند ہموفتا نسبت اٹ دا تو گور بند پارہ؟ گور بند بند۔ پارہ، بالکل بند دا دیر جمع کننگ کہ یعنی مال و ایگریکلچر دا فصل مسل کرینو؟ بالکل کرینو، صحیح، اللہ نا کان مچ خڑک آ ہرے تا؟ ہرے اسرہ۔ ماما دا پیش تیورک؟ جی سائیں۔ پیش تا مزہ ءِ، ہاں؟ ہاں۔ پیش بھاز ءِ داڑے، دا داڑے موسم چینج ءِ بھائی اصل۔ صحیح، بالکل۔ حالانکہ بھلو فاصل اس بھی افک۔ دا انت اسے بھائی، دا، دارا بوچے۔ دادے سر کسان کور پارہ۔ دا کسان کور انت کاریم تے؟ دا سر کاریم تے، دانا غلہ کاریم تے کہ مست نا ہندن پارہ کہ سبب یا جنی آ انت کہ اونا موٹو ایتی تہ۔ ہاں۔ جن رکی انت۔ ہاں۔ اور بقایا دا مدر کیرہ، دا خریش جوڑ کیرہ۔ مٹ مٹ کیک نہ کہ اوڑے دان پائے جناک دزی رہی انت۔ ہاں۔ گڑا دانا چنڈ اس بٹر ہمو خریشی انت ٹی دیگ ٹی۔ ہو۔ گڑا دا خریش بھی جوڑ مریک اور جن دزنگ کپکی انت۔ واہ، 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 دا کل کسان کورو؟ دا کسان کورو، جی سر۔ اے واہ۔ پیش، اے کاشم۔ اے پیش، اے کاشم۔ ہاں، پدا دانا غلہ معدہ کہ بھی کاریم ایتک سر۔ واہ واہ، دوائیس بھی ارے؟ دوائیس بھی ارے، گیس کہ بھی کاریم ایتک سر۔ اچھا، دا کونڈا کڑبے کنیر کنپسہ؟ نہ، نہ، دا کنپسہ، دانا کڑبے کنپسہ۔ ہاں۔ دانا اسہ پین انت بریک، دا ٹی افک موجود ءِ، بکی پارہ تہ۔ بکی؟ جی، گڑا ہمودے کنیر سر دا۔ ٹھیک، ٹھیک۔ دا خنس مکران سیڑا باز مریک، داڑے مریک؟ داڑے بھی ارے سر، داڑان پڑچ جوڑ مریک۔ او۔ روفہ بھی جوڑ مریک روفہ۔ ای انت۔ اور ننا براہوئیک داڑان پل جوڑ کیرہ، تینا غلہ ءِ بھی داٹی ڈکنگ کیرہ۔ واہ واہ۔ ہاں، تو منہ پرچہ جی جوڑ ہاں۔ کیرہ۔ ہاؤ، ہاؤ۔ پل، پل پانہ تہ بھلا پل۔ پل۔ ہاں، پل، پل، ہاؤ۔ گنڈیرہ تہ۔ ہاؤ۔ گڑا داٹی تینا غلہ ءِ شاغرہ۔ زی آن لپائی کیرہ تہ۔ گڑا پھر مرے انت مرے دانا غلہ محفوظ رہینگک تخوک سر۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ کر۔ جی۔ اچھا، دا بھائی ہرا بوچے؟ دادے سر پرے بند پانہ ننا براہوئی اٹ۔ پرے بند؟ جی، او دا درخت اسے قدرتی او۔ ہاؤ۔ دانا دا دانے خنس، دا برم اسے تہ۔ ہاں۔ دا دو۔ دا انت استعمال مریک؟ دا استعمال مریک، اللہ نے کس تینا براہوئی تینا دا میل تیان پاٹ بیڑی نا۔ ہاؤ۔ گڑا دادے دہن دہن انت کینہ تہ، پاڷت ٹی خلسا کینہ، مژیسا کینہ تہ۔ ہاؤ۔ دا پاڷت تفک، گڑا داد نن پانہ پنیر۔ صحیح ءِ۔ گڑا دا پاڷک مریرہ مٹ اسل فل۔ ہاؤ۔ فل مٹ مریرہ، ہندن ڈہی آن خس، ڈہی آن بھی زیادہ مٹ مریرہ۔ ٹھیک ءِ۔ گڑا دادے نن ارغ ٹی بھی کننگ کینہ، اے ہم ڈل اٹ بھی کننگ کینہ تہ۔ صحیح ءِ، پنیر، مٹ مریک، ہاں۔ مٹ مریک ہندا انت، پرے بند پنیر۔ پنیر پاڷت، اودے جی۔ پنیر پارہ۔ پدا دا واپس براہوئی او اسہ نسخہ اس بھی ارے، دوائی اس۔ دا معدہ کہ، دا گیس کہ۔ ہاں۔ بے انتہائی او دوائی سے۔ جوانو دوائی سے، جی اچھا۔ ہو۔ ٹھیک۔ داٹی مصری شکر زرک اس شاہی ٹی تہ مکس کرک یا ایہن اس نے بس دانہ دانہ غا دادے بارف۔ ہاں۔ دانہ دانہ غا دانا چلے خلک۔ دا تو کچا اسے تہ، پکا اس تہ مریک، گڑا دا پوشکن بگڑا آنبار مریک۔ صحیح۔ گڑا دانہ دانہ باٹی کچا خسالسا کچا۔ خرین ارے افک؟ نہ، بھاز خرین اف، مطلب مچ خرین نن تہ ارے تہ۔ او۔ گڑا دانا گیس سے خلیک۔ صحیح۔ معدہ نا ہضمیت بھی صحیح کیک۔ ہاں۔ دتر نا بھی صفائی بھی کیک۔ پنیر پاڷ ہندا تا جوڑ مریک؟ جی، پنیر پاڷ ہندا نا جوڑ مریک۔ ماما نی کنگنس کنتنس تہ؟ صحیح، نن مست کنگن جوانی ٹی۔ ہاں۔ داسا تو۔ ہو؟ مال کنار۔ الاس داسا۔ مال کنار ہن۔ سر۔ اچھا، دا انت اسے؟ ڈیلم کنو سے دا؟ داسا ڈیلم کنو سر۔ پھل کیک کپک؟ دا سر پیونو پھل اس کیک۔ اچھا، دا ہو۔ دانا ایڑ دانا سر ایڑ پھل تے بنو شانے تیرے۔ دا ڈیلہ گر، دا ڈیلہ گر، دا دا پھل آ کتہ؟ دا پھل آ کتہ؟ دا زی ئنا چور تخنسہ۔ دادے میڷ بھی کنیک اور دادے کل آن زیادہ ہچ کنیک۔ ہچ کنیک۔ تہ، اور اچھا۔ دا ہچ ئنا باعث ایہن ننا براہوئی آ پاٹ استعمال کینہ تہ، ہشینہ تہ، ارغ بھی کینہ ایہا تہ۔ پھل ئے تہ مال کنیک کنپک؟ کل ئے تہ کنپک سر، دا زی ئنا چور تہ کنیک۔ چور تہ کنیک، ہاں؟ جیو، کچانگا، کچانگا چور دادے تہ کنیک۔ ہشیرہ ہم ہو نا؟ جیو، نے ایہن ہشیرہ تہ۔ مطلب کننگ کہ استعمال سادہ تے ٹی کیک تہ ہچ زیات تر۔ ٹھیک۔ ایلو میڷ کم کنیک؟ میل چور تہ کم کنیک۔ میل دا پھل ئے تہ کنیک سر زیات تر۔ بیش، بیش کنیک کنپک تہ؟ بیش کنیک تہ سر، ہاؤ؟ زی ئنا چور ئے تہ کنیک، جی ہاں۔ ٹھیک، ٹھیک۔ پھل ئے تہ مطلب زیات تر میل کنیک سر۔ دادے دا کھری آک کشرہ، روتہ بایدے کشپسہ زی آ نہ، نہ، روتہ دادے کی؟ زی آن گڈیرہ تہ سر۔ گڈیرہ تہ ولدا، ولدا ٹکک؟ ولدا ٹکک سر دادے۔ صحیح اے، کھری آتے بایدے کہ دا ماسا کشپس تہ۔ نہ، نہ، ماسا کشپسہ سر۔ ماسا نقصان ئے، ولدا ٹکپک نا؟ جی ہاں سر۔ نقصان جڑا ماسا ختم کرو، کشپسہ یفتا۔ ختم مس سر۔ داسہ ہرانگ ہننگ ٹی اُن بھائی؟ سر، داڑے مست ئنا غار ڈولو سر انت دمب اسے۔ ہاں، دون اسے؟ دون اسے۔ ہاں، ہاں۔ دادے داسہ دون دے خود انت خود انت۔ دا مست ئنا دا خانے سے دا نشانی سر دا۔ دا نشانی اے۔ ہاں۔ دا انت سے نشانی مننگ کیک؟ دا سر مختلف انت ٹی بریک، شک ٹی بریک۔ خزانہ ٹی بھی بننگ کیک۔ ہاں۔ ارٹمیکو دا مالدار آک بھی تینا انت ٹی کننگ کیک۔ اچھا، دون دادے، دا تو خلس سے پورا۔ دا دون دا۔ ہاں۔ بھائی، دا تو خلس سے۔ تینا دا ٹی دا نہیں سر، دا قدرتی اسے۔ سیڑھی چوکنگا۔ اصل بنا پہ بلا کر تفوک۔ سیڑھی۔ ارے، خلٹ مرشنا قدرت نا تفوک سے۔ بندہ نا سفر۔ ہو نا؟ جی ہاں۔ واقعی۔ دا غاراں با مسنے نا۔ ای کسری بے۔ سر دان تس خننگ انداڑے۔ بھائی، دا دون اسے لگیک، دا خلق تروکو تہ ترتیب اٹ۔ گڑا کیرے دیر کننگ کہ جوڑانو تہ یا خزانہ اس پٹانو یا اللہ ءِ معلوم، ماہر آثار قدیمہ نا بندغ دادے پہہ مننگ کرور۔ نن صرف خننہ تو نشان تننگ کرین، داڑے دون اسے بریرہ ریٹ تہ۔ عزیز تحقیق کیر کہ دا انت اس مننگ کیک۔ دانا دور ترتیب اٹ تخوکو۔ جیو۔ دانا متکن اس خننگک بھاز سر۔ متکن اس بالکل۔ دا کیرے بھاز متکن دون اس خننگک اور داڑے دا علاقہ نا مخلوق انت پاک دا انت اسے؟ دانا یار ہچو معلومات پاننگ ٹی افس۔ او نا؟ جی او سر۔ دارا تو ہم جوڑے۔ دا ارے آنے سر۔ ترتیب اٹ خنسہ دا پنانے، شیف تمانے۔ جی او سر، پنانے شیف تمانے اور دانا دیر بس نا، مہربان۔ کنے لگے دا کہ داڑے تہذیب اس بھی ارے، دا دفن انداڑے۔ دا ایریا ہرک نی؟ دا خلق تے بھی خنسہ۔ دا خلق تے ہرک، گوربند آتے ہرک اور نو حد بندی کرینو۔ دا خلق پدا نقشہ اٹ سیدھا ہنداڑے تخوکو سر، دا جیو، جیو۔ دا اسہ نشان، دادے اسہ دا بندے ہندا سر، سرکل اٹی۔ گول نشان اٹی بندے دا۔ جیو۔ نہ، دا خاصو نشانی سے بھائی۔ اور سوال پیدا مریک کہ اور داسہ دا خلتے ہندا خلتے تخوکو دا بلاک اٹ جوڑوکو۔ ہندا خلتے جوڑانو۔ اور دا ہندا دون کہ دا خاص کر دا ایریا سرکل کرینے، دا دون خاصو اسہ مقصد سے کہ تفنگانے۔ گڑا داٹی اللہ چاہک کہ انت مننگ کیک مست ئنا زمانہ ٹی، قدیم زمانہ ٹی۔ خیر، چلو مونی کن داسہ۔ اچھا، دا انت اسے بھائی؟ نتکو مریک دا داڑے؟ سر، نتکو اسے۔ ہاں۔ مشروم پارہ تہ، کمبی۔ کمبی پارہ تہ، نن مشروم بلوچ پارہ تہ۔ ٹی دادے پانہ کمبی۔ ہاں۔ بلوچی ٹی ہاؤ۔ مکسی زبان کمبی پارہ تہ۔ کمبی پانہ۔ ماما کشت اسا۔ مسٹی آن پدا دا مون بولفا تہ؟ بولف تہ۔ مون مسنہ۔ دا سڑانے۔ دا سڑانے ہن۔ دا بس صحیح۔ دا بج تفک، دا بجا کنا دا ولا ٹکرہ۔ نہ، اللہ نا حکم اٹ براش۔ دا قدرتی ٹکک سر۔ دا بج پائپک، دا بارش نا زی اٹ۔ بارش نا۔ پھر مرے؟ ہاں۔ پھر نا زی آٹومیٹک اللہ پاک دافتے ٹکفک۔ ٹھیک۔ گرمی مسکر ولا پھر مس نمی؟ جی سر۔ دا گڑا ٹکک کمبی، ہاں؟ جی سر۔ خنسہ؟ ہاں۔ دا انارو۔ انارو؟ جی، دا مز مست نا انارو، خشکاو انار دادے پارہ۔ اچھا۔ دا ایریا خنس دا کسر بھی خنسہ۔ دا کسر سے مرو؟ دا کسر۔ دارا کائک؟ دا ایریا پارہ اناری۔ ہاں، دا انار۔ درخت آتا وجہ غان پارہ تہ۔ دا ٹی نا مچن ارے، ہاں۔ دا قدرتی ٹکانو۔ ہمے وخت آن۔ ہمے وخت۔ جنگلی اونو۔ جنگلی اونو۔ ٹھیک ہے۔ دا ٹکانو پا، دا کسر ءِ خنسہ، دا کسر اے مش ماسے پارہ گوالو۔ دا ہند سیدھا ورک اسکول آ کائک سیدھا ہمے۔ اچھا، گوالو جھل نا بنیاد ہندا دے؟ ہندا دے جی سر۔ جرہ نا؟ جرہ نا۔ واہ واہ۔ پر مارننگ نا بوزے خنسہ۔ مارننگ بوزے نا ایپرا گوالو شروع ہے سر۔ واہ واہ۔ دا اناری آن شروع مریک گوالو نا بنیاد۔ جی سر۔ داسہ دا انار آکان ہرن کہ دا انت سے ہمو جنگلی۔ جنگلی انار اور سر۔ پھل ہم خننگک دادا۔ داڑے نے مشین ارے، نے دیر ارے۔ دا قدرتی ٹکانو ٹائم آ۔ اچھا، دا انے انار تو بسک زور مریک، انے مریک، مزہ تو مروس۔ مریک۔ دا سر بھاز مزیدار مریک۔ ہاؤ، جنگلی۔ جنگلی نا بھاز۔ فل آرگینک فوڈ ہے۔ یعنی قدرتی، ہاں؟ دا جنگل جلے۔ ہاؤ۔ دا ٹی نے کھڈ ئنا جاگہ ارے تا، نے دیر ئنا کسر ارے۔ بس ہرا ٹائم اللہ پاک نا ترس مس، تو دیر کنیرہ۔ مطلب تو اللہ پاک اے۔ اچھا، دا خشکی ہم برداشت کیک، چونکہ جنگلی اے نا؟ جی سر، جنگلی اے۔ کان باقاعدہ ماس اور۔ کان، کان۔ واہ بھائی واہ۔ نن براہوئی پانہ تہ جھر، اردو اٹ پارہ تہ ندی پارہ۔ دا جھر پارہ، دا جھر۔ او چنکائی۔ دا جھر، جھر دا مش تیا دڑنگک۔ اے انت سے؟ ہومس اے۔ ہومس اے۔ خیر، دا انار ایسے کرے۔ دا جنگلی انار، دا دو ئنا خلوک اف، دا قدرتی ٹکوک ان سر، دانا بنیاد آن۔ واہ واہ۔ گڑا دا ایریا نا پن اے، ہندا وجہ غان، ہندا دا دا نا نسبت اٹ اناری پارہ دا علاقہ۔ اناری پارہ۔ اچھا۔ باغدار بقایا تینا دیر تیک، یوریا تیک۔ دا قدرتی۔ دا نا قدرتی درخت آکو، دا ایک پاتر نے، نی پاس اناری آن انت وجہ غان پن ایتخانو۔ گڑا ای ہندا خاطر نے ایسٹ کہ دا مش اے، دا خنس دا انگے دا مش اے۔ باقاعدہ نہ مشین ارے، نہ بجلی ارے، نہ چشمہ ارے دیر ئنا۔ صحیح۔ دا قدرت بنیاد آن ٹکوکو۔ اچھا، ہناری دادے، ہناری ہندا وجہ غان پارہ؟ ہندا درخت آتا وجہ، ہندافتا وجہ غان ہناری پارہ۔ درخت آتے گڈپس۔ گڈپس، جی۔ علاقہ نا پہچان اسے۔ پہچان اسے، دہن جی۔ خط کپرے۔ جی ہو۔ تینا گڑاس خط ارے، او خط آتے ملیر اور داڑے کرے ہناری اے، دانا تے ملیر، ملیر، دانا جی وجہ سر۔ علاقہ نا پن ہناری پاننگک۔ جی ہو سر۔ درخت گڈار چھٹفیر نا۔ گڑا دا ہناری پن بھی چھٹا سر۔ ختم اس دا علاقہ۔ ہناری نا پن بھی چھٹا سر گڑا۔ دا ہومے والا۔ دا سر ہومے۔ ہومے۔ جی ہو۔ اچھا، دا ہوما پھل ہم کرینے۔ دا پھل کرینے، دادے کہ شکلی کیک، داڑان کپاس چنکو پیشتنگ سر۔ اور اللہ نیکی سے تینے انت ہچ بھی دادے کنیک۔ اچھا، ہچ کنیک تو جی ہو سر۔ پدا ننا براہوئی گری آ دارو اس ٹی بھی بریک۔ اچھا، دا گونجی قسم پیشتنگ۔ گونجی قسم بھی پیشتنگ کیا دا شکلی پارہ تا، اودے خنس انت تا۔ شکلی انت سے؟ شک مریک۔ شک مریک۔ دا برم اس کہ ہندانا تائی سر۔ دا برم کہ گڑا دادے ننا براہوئی مثال براہوئی آ دروائی ٹی ہسونی پارہ۔ ہسونی؟ ہاں، ہسونی۔ گڑا دادے زفتی ٹی و انت ٹی گڑاس پساری آن دوائی ہلیرہ۔ گڑاس ہنداڑان شاغرہ ٹی تا مکس کیرہ، گڑا دا ہسونی اے۔ کار کیک۔ کار کیک۔ بیمار علاج کیک۔ علاج کیک، جی۔ اچھا۔ داناکو، واللہ ماما، دا ٹائم ہراڑے کن؟ دا ٹائما بابا ہندا مش ٹی اُن، ہندا ایریا ٹی۔ شوکڑو نا نیام تے ٹی اُن پین؟ جی ہاؤ، شکر۔ لیکن اناری ایریا اے؟ اناری ایریا ہندا اے۔ تے خناس؟ جی ہاؤ، بالکل۔ قدرت نا نظارہ غاتے۔ اچھا، دا مش تا خوبصورتی اور امر زیبا او؟ بالکل، ماشاءاللہ، دا اللہ پاک ننا زیہا مہربان مس۔ نیورک داسہ دا خوبصورتی دا، ہاں؟ جی ہاؤ، کیہی سناک داڑے رہینگار ہنار۔ اوفتا نام نشان ہچ اف، صرف ہمو خل تے خنانن۔ گور آتا، گور بندی تے خنانن نن۔ اوفتا قبر، اوفتا حساب کتاب ننا ہچ سمجھ ٹی افک۔ ہو نا؟ ماما داسہ دا مش تے و دا اخس خوبصورت او۔ ہاں، ماشاءاللہ۔ اچھا ماما، داسہ ننے دم درینگانن بھاز وا۔ واللہ ہراتم شعر اس چنگ چڑینگ اس مرے، دم درینگ کائک۔ تو داسہ بنف ننے مچہ مست ئنا تینا یات اس تازہ کرف۔ صحیح، داسہ دہنے نا۔ مست ئنا دائرہ سے انت کرے آ۔ اللہ نا اسہ انت اس۔ صفت اس بیان کرے۔ جیو۔ بنفتے ننے ماشاءاللہ۔ ہاؤ۔ لکھاں بار سوداگر او لڈ گئے نی، ساڈی دلڑی اداسن کر گئے نی۔ دا ننا است اداس مریک، داڑے کیہی سنگت ہراک دا غور آک، دا غور بندی ٹی رہینگار نا۔ داسہ او شعر ہندا طریقہ نا ءِ۔ لکھاں بار سوداگر او لڈ گئے نی، ساڈی دلڑی اداسن کر گئے نی۔ درساں ولدے کنڈیڑی سماڑی، درساں ولدے کنڈیڑی سماڑی، پاندو نماڑی ادا اوڑ گئے نی، ساڈی دلڑی اداسن کر گئے نی۔ دانا پدا پین بھی سنا تو بریک۔ جی مرے تا۔ درساں ولدے وا کنڈیڑی سماڑی، درساں ولدے کنڈیڑی سماڑی، پاندو نماڑی ادا پس گئے نی، ساڈی دلڑی اداسن کر گئے نی۔ داسہ ہندا مش تے خنینہ، او غور بندی تا حساب آتے خنینہ، گڑا است اداس مریک۔ ہاں، گڑا انت پائک است؟ وطن اساں دا چمڑیاں دے تجلیاں، وطن اساں دا چمڑیاں دے تجلیاں، پاندو نماڑی دا گئے نی، ساڈی دلڑی اداس نا کر گئے نی۔ لکھاں بار سوداگر او لڈ گئے نی، ساڈی دلڑی اداس نا کر گئے نی۔ کوٹ مٹھل دا چھٹڑی مسیتاں، کوٹ مٹھل دا چھٹڑی مسیتاں، فرض و نمازاں پڑھ گئے نی، ساڈی دلڑی اداس او کر گئے نی۔ اف مست نا گداناک، مست نا لڈ، مست نا حساب کتاب افس۔ اینو ٹی ننا ٹکر آتا سوار ان۔ پدنا نسل نا تا اللہ مہربان مس۔ لیکن مہربان بھی مس، لیکن ننا زیہا ناراض بھی مس۔ جی، جی، واقعی۔ انتئے کہ ننے ٹی او ادب، احترام اف۔ نی ہراڑے پیدا مسس، ای ہراڑے پیدا مسٹ، اللہ نا حکم اٹ اینو دا مش تے دا کل ءِ خنس۔ بالکل، بالکل۔ ہمو وخت نا ہمو کنے یات بس، لیکن او شاعر ءِ ای نمے بنفیٹ۔ لیکن شوکڑو اٹ دڑنگ شوک ہلسا۔ شوکڑو اٹ شوک ہلسا دڑنگ۔ ہندا وجہ نا پارہ تا۔ ہندا وجہ نا؟ بالکل۔ دا شوک ءِ خل تہ۔ دا دیر شوک کرینے تا؟ پا دیر شوک کرینے تا چاوہ؟ دیر شوک کرینے تا، دا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واہ، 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 بس خبر تما کہ شوکڑو انت کہ پارہ، واہ، واہ۔ ہندا خاطر شوکڑو۔